Male. Ih, aku karena na balasaki, na read ji. Ngapai bapakna? Maka apa mi na pare'? Oh, tena na nisseng kan, dede, dede. A'biring mi anne sulu', eh. Dede, lompona mupona. Bapakna tamba bambalaki kodong e. Maka, maka ini. Pa'risi'na. Kontraksi kapang. Mau ngatu, telponku. Ih, kemai bapakna? Tena seng na angka-angkaki. Ih, dede, dede. Ngapa mako antu? Wong gappa mo na motor ko, le'ba ko anne. Palubasa ko lasso. Le'ba ko. Oh, dede. Tena na angka-angkaki telponku. Maka apa na pare' di'? Hei, battu ka mamo ko bapakna. Nampa motere' ri jamang kodong. Kutelpon-telpon tena sikali nu anu. Ih, ka lowbat ki HP-ku kodong. Apa na lowbat punna nu Rifki anungku? Tena. Dede, dede, mana senjom ko seng ri warkop ka anne. Tena kodong. Nampa ini. Mana senjom ni janda beru anne nuagang. Ngapa na seng? Terima mata janda mami kodong. Kakak mau. Tena pa motere', tena pa antama ri balla na ko moro-moro miki. Kalau mpoi ni bekke buah pun. Kodong, ngapa mi ki juga te mana? Pai-pai potong ki ro. Kamae ko e? Angngapa ki ana' moro-moro kamma? Ammempo sa' rolo', tena pa ku mempo-mempo. Teako mempo rong. Dede, dede, apa anjo? Malino. Malino. Pinus. Nai anjo rate nuerang? Kenapa tu di batu anu, apa, Papakolokia? Apa? Apa anjo inga? Papolokia? Apa iya antu ka? Anjo pakalawakia anjo, penggembala sapi. Papodokia. It's my dream. Oh, salloku mo ero' nai' ri Malino. Ngapa na baine maraeng nuerang? Tena kodong. Dede, dede, dede. Tena kungira. Iya mo. Tena sini kana tena maki apa? Kodong tena, kodong tena. Dede, ngapa mo ka? Bisnis. Proyek. Ini proyek kurang deh. Proyek. Ini ji ku battui. Proyek baine. Ngapa na baine nusa'bu' seng? Janda mi seng anjo ri kafe nuerang to, di warkop ka. Tena kodong. Bisnisku. Nuerangi anne anjo e. Tena kuerangi janda. Teaki ro moro-moro, amma'na. Langngereki ro penjelasanku kodong. Oke. Iya, langngereki na baji-baji. Nakke anne diparenta siagang bosku, atasanku, mae ciniki anjo villaya ri Malino. Jadi anjo mae ri Malino. Teai janda kuagangi mae ri Malino. Langngeri ka rong kodong. Anne nia' villa ero' naballi bosku. Na nakke tonji anne napercaya mae ciniki anjo balla'ka. Apa, villa? Iya. Weh, kurang apa ini poeng? Rumah subsidi ini nuballiangi. Sijangka poeng ini naik. Teai nakke kodong, teai nakke anjo. Apa? Teai nakke, teai nakke pata anjo. Na lampa ko poeng mae ri. Teai nakke pata. Barrang Lompo, na mae kunjo rekreasi. Tena ki kodong. Ngapa ko? Dijebak ka ini, dijebak ka. Tena mantu. Dijebak ka ini, dijebak ka. Sudah mi. Jelas dijebak ka. Nang mana dulu mana? Ih, jelas ki dulu, dijebak ka ini kodong, dijebak ka. Ada di mana? Dijebak ka di mana? Oh, dijebak apa ko, Bapak? Iya, dijebak ka. Mana jebak ko? Ih, nah, kan dijebak ka kodong. Apa podeng antu? Kurang apa ini poeng buktinya? Bukti transferan lah. Bukti apa, anu, nia' ngaseng anjo. Bukti apa poeng? Nah, ha? Kau mau dijebak kan di pengurus ya? Ih, oke. Pengurus ki. Apa kali? Hanya mana padang mas. Silumpuan. Lumpuan betul kena mana ni, mana padang mas. Sing balik ni mana? Tidak mana di papa. Kamu terima dari topak aku mana zaman ni?